Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" Büük Allaylan programamız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr genç bir oolan, angısı, bakmayarak ani pek genç kendi bu yaşında, ama büünkü gündä artık anılmış bir portretçi, nasıl bizdä taa ileri deerdilär, fotograf Mihail Yasıbaş Kongaz küüyündän. Mihail, hoş geldiniz bizim programamıza. Zaman hayır olsun, Alla, zaman hayır olsun, paalı siiredicilär. Hoş geldiniz. Saa olunuz, ani bakmadınız zaametinizä. Braktınız okulda dersi dä geldiniz. Geldik, geldik, pay almaa. Ama neçin bän söleyim, ani okulda braktınız dersi? Çünkü büünkü gündä Mihail taa okulda üürener, ama bakmayarak, ani o 12-nci klasta, büünkü gündä artık etişti o uura, ani onu çoyu Gagauziyada biler bir portretçi olarak, kendi işini dä ileri, ii bir uurda, üüsek uurda ilerleder. Mihail, sanêrım, ani hepsinä meraklı geler, nedän portret? Nedän portret? Bän çekettim 2020-nci yılda. Çekettim ilk yazın. Açan karantinda bizim, kapadılar hepsini evä, hepsimizi. Kapadılar hepsini evdä, hepsi üüredicilär evdä, hepsi distanţionkada. Nelän zanaatlanmaa, yoktu naşey yapmaa. Da bana yakın oldu bu profesiya, neçin bän pek sevärdim portretä çıkarmaa. Bän çıkarardım ilktän telefona, çıkarardım kırları, çıkarardım hepsi hayvannarı, hepsi ne görärdim, da ne görärdim, ne vardı dost-dolay, hepsini çıkarardım da bän pek beendim bu çok gözäl profesiya, neçin ki bän onu görerim. O zaman taa 14 yaşındaydın. Büün 18-seydin, o zaman 14-tün. 14 yaşındaydım da. Çekettim o zaman. Çekettim o zaman. Yavaş-yavaş bän etiştim o momentä, açan bän aldım kendim benim ilk kamerayı. İlk kamerayı aldım da yazın bän uje çekettim işlemää. Çekettim çaarmaa drugarlä, çıkarmaa onnarı, gitmää türlü fotosesiyalara, çıkarmaa türlü siyomkalı, janralı. Pek çok çıkardım. Tutêrsın mı aklında ilk teklifini? İlk teklifini. Açan sizi çaardılar yapmaa portret. Da, pek sevdaylan annadım bu ilk teklifini. Neçin ki açan sän gidersin ilk fotosesiyada, sän görersin, bilmeersin naşey yapmaa, ani olsun ne istetmää. Bölä bir yük sanki sırtına alêrsın da düşünersin, acaba çıkacak mı başa? Da, bän pek sevärdim o momentä bulunmaa orada. Neçin ki açan senin önündä durêr model, da sän görersin, ona bakêrsın, görersin, naşey yapmaa, nesoy çıkarmaa, nesoy parametraları koymaa. İlk fotosesiya bendä geçti 2 saat kır içindä. Biz çıkardık fotosesiya. Da, kır içindä 2 saat. Bän fotosesiyaya hazırlandım. Biyaz noskicik, biyaz noskicik, bir gölmecik. Gittim oraya, ama şen durardım orada. Ey, büün fotosesiya, bän büün kazanacam. Açan geçti bu fotosesiya, bän gelerim evä. Mamu, bu benim ilk param. Bän geldim 120 leylän evä, da açan göstererim mamuna, bu benim ilk parayı, bän bu paraylan gideyim, bütün evi dost-dolay istedim. Taa çok olsun. Bän pek sevindim o moment, pek sevindim. Mamunuz, bobanız nasıl baktı sizin bu meraklınıza, portretlän zanaatlanmaa? Demedilär mi, çocuum, al kiyatları, oku, al üüren, ne vakıdını harcêêrsın o telefon elindä? Hep vardı ölä laflar vardı. Laflar da vardı, açan sölerdilär, git da üüren, brak bu ne istey. No, sora sölerdilär bana, молодец, çocuum, молодец, git da yap. Parayı açan gördülär. Diil o kadar, ama açan sölerdilär, ani var uje kendi zanaatın, ani Diil, ama açan gördün, da, sän da açan gördün, zanaatlan uje para kazanabilirsin. Para kazanabilirim da, ani bendä olêr, bän, çünkü bilerim, ani bän bundan uje isteerim ötää dooru işlemää. Da işlemää, bu işlän ötää dooru gitmää. Açan bana görä, ani bendä gözäl olêr portretlär, bän gideyim oraya, beni çaarêrlar türlü meropriyatiyalara, türlü yortulara, çıkarêrım orada, burada, Kişinövda. Çok türlü işlär var. Artık, taa okula gidersin. Kaç yıl artık, var nicä deyelim, ani profesional gibi çalışêrsın? Dört yıl. 4 yıl, nasıl çekettin, o zamandan beri hep bu işä. Aprelin 18-indä bän, o bendä yortu. O bana deyni pek önemli bir gün. Neçinki bän koydum o günü benim çeketmä, yolun çeketmesi, o gün çeketti. Bän her yılın aprelin 18-indä bän alêrım kendimä, yapêrım bir yortu, çaarêrım anamı, bobayı, çaarêrım drugları da. Kutlêêrsınız bu gözäl günü. İ elbetki, herbir patretçi var kendi sevdii janraları, kendi sevdii stilleri. Sän neyi taa çok seversin? Bendä yok nesoy ayırı bir janr. Bän çıkarêrım hepsini. Bän pek beenerim çıkarmaa başka-başka janraları. Neçinki açan çıkarêrsın saltın bir janrı, sän uje bıkêrsın ona, sän uje ölä istämeersin, keyf alamêêrsın sanki bu iştän. Da, bän çekederim çıkarmaa ilktän bunu. Bän çıkarêrım 2-3 gün saltın bunu, bana uje bıktırêr. Ama açan bän büün burada, büün ayazlıkta, sabaa giderim düünä, sabaa день рождения giderim, da, duuma gününä. Çok türlü meropriyatiyalar olêr. Da, bän pek beenerim bu stil, yaşamanın stili, neçinki her kerä diişiklik var. Da, diişiklik var. 4 yıl artık sän zanaatlanêrsın patretçiliklän. Elbetki, okulda pek beenerlär bölä uşakları, angılar çalêr, angılar gözäl şiir annadêr, angılar yazêr. Elbetki, angılar da çıkarêr patretä ya da videoya. Sanêrım, ani üüredicilär dä seni hep bölä işlerä teklif ederlär. Ay, bunu yapalım, bunu lääzım çıkaralım. Olêr mı bölä işlär? Hep ölä işlär olêrlar. Bän hep çıkarêrım herbir meropriyatiyada. Diil sadä çıkarêrım, bän taa öncä ведущий olêrım meropriyatiyalarda, da, götürücü. Herbir meropriyatiyada bän hem götürücü, hem nesoy Ayaz dädusu, hem aktör, hem patretçi, hepsi burada. O zaman üüredicilär sizin şanslı, bölä üürenicisi var kana. Onnarın yarım işi bitmiş. Üüredicilär pek beener ölä üürencileri. Elbetki. Oldu mu bölä bu 4 yılın içindä bölä momentlär, açan sän düşündün, ani yok, bu artık bu işlän bitirmää, çünkü olmayacek bizdä? Olmadı bölä. Kesen-kes olmadı. Da, da. Olmadı ölä vakıtlar, zerä bän beenerim bunu. Bän giderim oraya, zakazlar bekim dä yoktu. Ama bän açan görerim nesoy gözäl peyzajı, bän pek isteerim onu çıkarmaa. Bän isteerim koymaa Instagrama. Bän koyêrım Instagrama, da kişilär yazêrlar bana: o, çünkü ne gözäl patretlär, çünkü ne gözäl videolar. Pek çok video çıkarêrım. İşleerim türlü kompaniyalarlan, сотрудничаю, как бы, hepsi kompaniyalarlan. Çıkarêrım Instagrama, çok türlü yapêrım. Yaradıcılıkta var artık büünkü gündä bölä bir iki taraf. Bir taraf, neredä biz para kazanêrız kendi işimizlän. Elbetki, orada diil sade bir faktor yaradıcılık, ama ekonomika tarafı da bakılêr. Var ölä yaradıcılık, açan biz onu yapêrız, çünkü bizim gözümüz onu ölä gördü, bizim gözümüz, bizim kalbimiz ölä isteer. Te bu yol, angısı pay eder bu iki yaradıcılıı, o pek incecik, o pek, yok mu bölä korku, ani yaradıcılar, kim, ani patretçilär mi, videograflar mı, olsaydı türkücülär mi, gideräk yaradıcılıklan, yaradıcılık yolunda paranın ardından gidärkenä kaybedeceklär bu ilhamı? Yok mu sizdä bölä bir korku? Vardı ölä korkular. Ama bän giderim işlemää, diil ani bana pek para lääzım olsun, bän giderim kazanca. Bän yapêrım kendi sevgili işimi. Hep, açan sän kabledersin kendi sevgili hobi için para da, o gider nicä bir bonus. Açan sän uje bilersin, ani sän bunun için hem kendi havezini alacan, hem para kazanacan, o nicä bonus gider вдвойне. Çok mu vakıt gider o patretleri çıkarmaa? Elbetki, onun var vakıdı. 1 saat mı, 2 saat mı, ne kadar sürtürsä dä. Ama sora, ondan sora iş bitmeer bu patrettä. Onu sora fotoşopta sän doorut, taa bir şeylär yap, rengini diiştir, boyasını doorut, kontrastmış, bilmäm nesiymiş. Çok mu vakıt alêr bu iş? Elbetki, var ölä işlär. Bizdä nicä olêr fotosesiyada? Biz gideriz 1 saat yola, oraya-buraya, 1 saat kendi fotosesiya gider. Sora açan geleriz, bir sürü sayıklêêrız, 2 saat. Sora açan geleriz evä, biz koyêrız zagruzkaya. Açan uje hazır, biz uje çekederiz ayırmaa patretleri. Açan ayırdık patretleri, orada hep 1 saat toplanêr, 8, 6 saat, 8 toplanêr orada. Kolay iş diil. Diil kolay iş. Herbir kişi dayanamêêr bu işä. Dayanamêêr bu işä. Gözleriniz nasıl koruyêrsınız? Çünkü göz burada pek önemli. Pek önemli. Kadrı da görmää, kompyuterdä dä saatlarlan işlemää. Bän çıkêrım biraz dışarı. Ama siz taa gençsiniz, taa 18 yaşında duymêêrsınız bunu. Ama zaman geçtikçä, elbetki, bu sorunnar geerdän geler. Oldu mu ölä, ani deyelim, çıkardınız bir portret ya da yaptınız neysä bir fotosesiya, siz o kadar ilham aldınız, o kadar keyf aldınız, deersiniz, aman, bundan da gözäl taa yoktur oldu. Ama açan götürersiniz portretleri klientä, ona biinmeerlär. Oldu mu bölä hiç? Ölä olmadı. Bän çünkü söleyim... Olmasın da o zaman. Da, olmasın. Bän çünkü söleyim kendi opıt nesindän. Elbetki, oldu portretlär, fotosesiya oldu, angısından bän söleyim: vau, bu halizdän oldu pek gözäl portretlär, pek gözäl model, pek gözäl çıktı, pek gözäl seriya oldu bunnardan. Bän çıkardım o zaman Kişinövda. Kişinövda baa yazdı bir blogerşa. Da o istedi kendinä hep bir fotosesiya studiyada. Biz gittik oraya, çıkardık pek önemli bir seriya foto. Da açan o koydu kendi profilinä, baa pek hem yazêrlar, baa, o, Mihail, ne gözäl. Çok geldi tekliflär oradan. Çok da tekliflär geldi oradan. Da söledi: o, Mihail, ne gözäl portretlär, çünkü siz pek ölä gençsiniz, ama üüsek uurda yapêrsınız. O zaman bölä soruş sorayım. Bu gözälim portretlerin arkasında ya da püf noktası, izüminkası nedä bulunêr, deyelim, ne lääzım olsun, ani o idealno olsun, deyelim. Moraliniz mi ii olsun, gün mü ölä olsun, yıldızlar mı ölä toplansın bir erä, ne lääzım olsun? Ani portretlär islää olsun, bana kalsa, kişilär duysun portreti, duysun, nasıl koymaa kişiyä, ani gözäl görünsün. Hep şauk hem çok buna vliyat eder, zerä şauksuz biz az iş yapêrız da, şauksuz. Ama hep lokaţiya, hep çok kişilär alêr üstünä. Model nicä konacek, nicä biz onu konacez. Çok detal var, çok detal var bir portret gözäl yapmaa deyni. Ama açan sän spontanno yapêrsın bu portreti, sana o taa yakın da sän görersin onu başka türlü. Bän çok vardı portret çıkardıydım, peyzajı, bizim prirodayı çok var çıkardıydım da, açan sän te o momentleri görersin, başka türlü sän onu sayıklêêrsın. Büük mü er kaplêêr bu iştä sizin moral durumunuz? Deyelim, bu sabaa kalktınız, ani kimsey dä telefon açtı, deyelim, bir şey moralinizi bozdu, ama o gün sizin, o gün var işiniz. Bu moral bozukluu pek mi büük zarar var nicä yapsın işinizdä? O sırada siz ayırabilersiniz mi kendi moral duygularınızı hem dä iştä siz konţentrat olêrsunuz da o kadar mı? Elbetki, o verer zarar bizim moral duygularına. Ama biz toplanêrız, biz söleeriz, ani şindi biz geldik işlemää, biz kendi moral istediklerini brakêrız da gideriz, şindi gideriz uje işä da yapêrız kendi işimi. Sora geleriz evä da... Başarı istemez. Hepsi patretçilär, elbetki, büünkü patretçilär, ileridekileri sölämeyim, fotoşoplan kullanêrlar ya da başka programalarlan, angılar yardım eder taa gözäl rengini yapmaa, taa beki buruşukları almaa, kiloları küçültmää. Onnar bir şeylär yapêr. Sizin bakışınıza görä, fotoşop o diil mi bölä bir yalanın bir parçası? Neçinki, ani, elbetki, biz bölä görürkän, patrettä artık biraz başka türlü görüner, deyelim, tam, deyelim, buruşu yok olmuş, burada buruşu yok olmuş. Var mı, nasıl biz söleyelim, ani bu kadar da bu patretlär üzdän üz dooru diil. Nasıl halizdän var o insan. Bakılsa, biz yakışêr ölä söleyelim. Neçinki şindiki vakıtta hepsi filtrla. Da, hepsi filtrla, hepsi Instagram filtrla, maska, maskalarlan zaametlenerlär. Da naşey yapêrlar. Açan söleerlär, Mihail, ya yapın bir orada zabuncacık, ani bän gözäl çıkarım, gözäl olayım da 15 yaşında. Bän yakışêr ölä yapayım, ama söleyim, bän... Ama o siz olmaycınız artık. Da, da, siz kendinä benzämeyceniz. Bän diil plastiçeski hirurg, ani yapmaa fotoşopta, ani, korrektirovkalar. Başka burnu, da, başka burnu, ya bir taa zabuncarak. Bän göstererim halizdän senin gözellini, da. Bu filtrlardan birindä dä bir olay oldu. Geçennerdä bir toplantıdaydık, bän bölä bir insanı videoya çıkardım. Koymaa kendi Instagramıma. O da gördü o videoyu, dedi, keşke bir filtr koysaydın. Keşke bir filtr koysaydın. Bir filtr koysaydın. Baa çok kişilär ölä vardı yazdıydılar. Bakılsa, bakılsa bu filtr. Ya koyun te o videoya bir filtr, zerä bendä orada buruşuklar görüner. Bän söleyim, bendä hepsi islää bendä, siz dä bilmeyin naşı. Bän kendim beenerim bu iştä. Bu filtrlär bizi biraz bozmadılar bizim bakışımızı. Çünkü artık biz halizdän sanki görmää istämeeriz, ama isteeriz görmää tütüylän, nicä bizim kafamızda biz duyêrız. Elbetki, vardı çok situaţiyalar, açan çocuk isteer yazmaa kıza, baktı Instagramda çok gözäl patretlär. Hepsi yaptı orada filtr, maska yaptılar, çok, çok fotoşop. Paţan açan geler, 15 kalburdan geçirilmiş o patret. Patret, da. Da açan çekederiz, paţan geldi svidaniyä, vardı ölä oluş olduydu. Sora geler dä söleer, ba, Mişa, ne o, bän açan gördüm onu, naşı sän lafedäsin. Açan bakêrım Instagrama, başka kişi. O zaman onun için söleyim, fotoşop o diil ölä önemli bir iş, angısını lääzım yapmaa herbir patrettä, lääzım göstermää kendi gözelliini. Elbetki, yakışır bir şey... Ama pek çok kullanmêêrsın fotoşopu. Da, çok kullanmêêrım. Ama hep po klientin istediinän bän hep yapêrım, nesoy korrektirovkalar, açan klient isteer. Var mı ölä olaylar, deyelim, ani angısının için sän varınca utanasın? Deyelim te ölä oldu, işini yaparkan, ani sän onu hiç aklına istämeersin getirmää ya da utandın o olaydan. Oldu mu bölä işindä bu kadar dört yılın içindä? Oldu çok işlär, çok işlär bu yılın içindä oldu. Çok işlär yakışır söleyim, çok işlär yakışmêêr. Yakışmêêr, annadık. Yakışmêêr, da. Ama hep oldu çok sluçaylar. Hem interes sýomka, o düün sýomka, düün patretä çıkarmaa. Çok türlü olayda bän gelerim bir evä, o küüdä, bän çıkardım Kongazçık küüyündä. O küüdä dört düün o zamanda. Bän girerim, bana söledilär, nesoy düünä gitmää. Te o sokakta. İ bän giderim, söleyim taksida, ya götür beni oraya. Bän giderim oraya, girerim, çıkarêrım patretä. İş gider, da, iş gider, kaynêêr. Gelin bakêr, ba, a siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Bän bakêrım, te, bän te geldim, te bölä adres. A, bu diil o, bän fotograf istetmedim, bän fotograf, da, tutmadım fotograf. Bän, naşı, bän uje çıkardım hepsisini, bütün aileyi çıkardım sizä orada. A siz diil o, açan bana zvonit bir gelin. Mihail, siz neanda, biz bekleeriz burada. Ama bän, a bakêrım, o bir çatırakta bulunêr. Bän çıktım, ama kaçêrım o kameraylan bilä, giderim o gelinä. Bir saada geç kaldım, ama pek utandım o zaman. Hepsi bekleerlär. O patretleri ilk düündän ne yaptınız? Sıvıştınız mı? Başladınız mı? Sora, sora yazdı bana o gelin, o buldu beni Instagramda. Da yazêr, Mihail, yakışarsa, yollayın o patretleri. İ söleyim, yakışarsa, diiştirin adresi. Ama gözäl, çok gözäl bir, çok, Anılar kalêr, elbetki, işte, ii dä olaylar olêr. Oldu mu bölä, ani kötü aklınızda kaldı? Kötü aklımda kaldı. Deyelim, prosto bir aklınıza geler o. İstämeersiniz onu getirmää. Deyelim, küstürdülär sizi ya da, bekim, ölä oldu, ani beenmedilär patredi, deyelim, ödämedilär. Oldu mu bölä olay, bölä olaylar? Var da, var bir momentlär, bän çıkardım hep bir düünü, da orada güvää birazçık çok göründü ona para. Para. Da, da, paalıca geldi. Da, paalıca geldi ona. Da o açan yolladım patretleri, gelinä yolladım patretleri. Gelin pek beenmiş. O, söleer, o, çok gözäl patretlär. Ama sora açan geldi vakıt ödeşmää benimnän, açan geler güvää, güvää bana yapêr bir isterika, bir skandal kaldırêr. İ, sän ne bu? Sän bu patretlär için ölä para alêrsın. Sän kimsin? Çok türlü momentlär olardı. Bän o zaman, bän 15 yaşındaydım. İ bän ne söleyim bir şey, ne istedim. Hep orada, ama açan bän söleyim: "Ya dur. Te bän seninnän yaptım bir dogovor. Bän yaptım, söleyim sana. Te bölä bunu, te bölä bunu, te bunu." Annaştık seninnän. Da, biz seninnän te bölä annaştık. Annaştık te ölä, bän çıkarêrım güveenin sabaalenki, gelinin. Gelinin da bitki adamın da. Açan söleyim, to, to. Sän ne, gelin çeketti bana isteri. Bän uje söledim, tak, te ölä, ili bän alêrım patretleri geeri, как бы, уже ölä annaştık ondan da, söleyim, bölä o vakıttan da bölä dä olêr. Ani lääm, bän sana yazdım, nicä lääm yapmaa, ölä dä lääm olsun. Ölä по договору, ölä. Elbetki, çeketmedä bölä annaştı. Da, yolun çeketmesindä bölä annaştıynan, annaşmayı bozmaa lääzım. Te o bir moment oldu, ama başka türlü hepsi. Yaşamakta bölä, herzaman türlü-türlü olêr. Hep, herbir, bakarsan, işindä bölä olaylar çıkêr. Angısını isteersin getirmää aklına, angısını pek istämeersin getirmää aklına. Ama Allah versin dä bölä olsun olaylar, angılarını hepsiciini aklına getirmää hem annatmaa dostlarınıza, gelecek zamanda aylenizä. Var mı ölä proektlär, angısını siz düşünersiniz, arzu edersiniz, isteersiniz onnarı çıkarmaa, ama şindilik kolaylık taa yok yapmaa onnarı? Var ölä proektlär, bän pek isteerim çıkarmaa bir büük masştab sýomkalı, neredä bän toplayacam çok kişi. Biz yapacez pek-pek önemli bir iş. Bän isteerim katmaa oraya hem bizim gagauz naţional kostümleri, hem bizim istoriyamızı, hem toplamaa çok artist oraya da yapmaa bir küçüräk bir kinocuk, osa çıkarmaa bir gözäl bir fotosesiya. Ani toplamaa oraya hepsini, kim bän bilerim, önemli Gagauziyada. Da yapmaa bir gözäl bir fit. Ani olsun, çatırdasın bütün Gagauziya. Yapmaa çok proektlär gözäl. Bunu üzä çıkarmaa deyni ne etmeer, ne lääzım? Zaman mı, para mı, havez mi, insan mı? Elbetki, bizä etmeer vakıt. Vakıt o hem paalı bizim yaşamamızda, bakılsa. Hep организационный momentlär hep olêrlar. Çok momentlär var, angısı bizä vermeer bunu yapmaa. Köstek koyêr buna, da. Sän pek gençsin, taa yolun çeketmesindäsin, var nicä ölä deyelim. Ama var ölä potretçilär, angılar artık 5, 10, 15 yıl hep potretä çıkarêrlar. Elbetki, onnarın hakını imäyecez. Onnar da büük er kaplêêrlar bu sektorda, sizin işinizdä. Ama nasıl duyêrsınız kendinizi onnarın yanında? Bölä duymêêrsınız mı, ani onnar mı sizä konkurent ya da siz onnara konkurentsiniz? Biz duymêêrız ölä biri-birinin arasında. Neçinki biz hepsimiz diil konkurent, biz kollegalar. Kollegalar, da, da, biz kollegalar biri-birimizä. Da biz saymêêrız biri-birini, ani bän konkurent ona, osa o bana. Biz hepsi kollegalar, da bän onnarın arasında hem genç onnarın arasında. Var bir fotograf. Nasaat verer, da. Onnar bana nasaat vererlär, bän nicä lääm yapmaa, nicä diil lääm yapmaa. Da çünkü bana pek önemli bu laflar bana deyni. Neçinki onnar taa çok yıl işledilär bu zanaatta. Da hepsi bu işlär bana pek önemli gelerlär. Var bizdä korporativlär, neredä biz toplanêrız her yıl, her yılın sonunda. Sonunda biz toplanêrız da yapêrız korporativ, neredä toplanêrlar hepsi muzıkantlar, hepsi fotograflar, videograflar, tamadalar. Da biz lafederiz, biz söleriz, naşı öbür yıla olacek, nesoy, ne, kimdä, nesoy bu yıl geçti. Geçti. Naşı, nesoy ценник koyacez öbür yıla. Da ölä biz lafederiz bu. O zaman öncä deyelim, ani sizin aranızda dostluk var. Yok dostluk, bölä biz bir konkurenţiya, bir şey duymêêrsınız, bölä duygular aranızda yok. Bu da pek önemli, çünkü bileriz, ani var ölä sferalar, angıların azaların arasında hep bir şeylär çıkêr. Ya kavga, ya çok görmäk, ya asietlik. Bizdä hepsi islää, bizdä dostluk aramızda. Bu pek ii. Bän sanêrım, ani olêr mı bölä, ani sän kimseyä dä varınca arasın, telefonda deersin, ani bän dä bunu bilmeerim, nasıl çözmää, varınca bana bir nasaat veräsin, deyelim, büük tecrübeli fotograflardan. Elbetki, var ölä olêr, конечно, ama bu soruşlar 2 yıl osa 1 yıl geeri vardı, olaydılar. Artık şindi sän usta. Artık, da, bän уже hep... Artık sän artık geçtin usta yoluna. Gençlär, senin dostların, angılar var yanında, nasıl bakêrlar senin bu zanaatına? Çünkü bän sanêrım, ani bu işin beterinä ya da onun yardımınnan bekim o kadar çok vakıt dostlarına kalmêêr. Çünkü bu cumertesi düündä, bu pazarda konuşkada, öbür cumertesinä genä bir toplantıda, sän hep bölä serbest günnerindä hep işleersin, elbetki, dostlara vakıt kalmêêr. Dostlar ne söleer? Aramêêr, deer mi, bravo, Patri, artık gel bizimnän bir şey dinnänelim, oturalım, iyelim. Ne, onnar hep ölä deerlär, Mişa, ani, hay, neredäsin, haydi gel, brak o işini. Ama var ölä oluşlar, açan söleer, o, молодец, git, всё, hepsi islää, sevgi götürmää, yardım etmää, nasıl, onnar salt yardım ederlär bana. Da nasaat vererlär, ani, всё, git, bän seni alacam oradan, bän seni alacam buradan. Her kerä yardım ederlär bana, çünkü pek önemli bana deyni. Benim dostlar, o hem büük поддержка bana deyni. Açan bän görerim da işteyim, ani dostlar söleerlär, o, Mişa, ne, sän git, молодец, ay, sän уже yardım etmää, nasıl deyni. Onnar hep bakêrlar, isteerlär, ay, neredäsin, gel bizä. Bän dä söleerim, gelmeyecäm, пацаны, bän evdäyim, baalêêrım işlemää. Kimsey, açan bana звонит deyni, bän her kerä söleerim, bän işteyim, bän oradayım, bän evdä işleerim, bän orada işleerim. Bendä olmadı ölä moment, ani bän söledim, bän свободен, da. Yoktur ölä moment. Hep, hep iş, hep iş yapêrsınız. Artık bu yıl son yılınız okulda, 12. klastaysınız. Düşündünüz mü, angı zanaatı seçeceniz ileri dooru, olsaydı bu zanaatta da mı üürenmäk isteersiniz? Var уже fikirlär. Da, fikirlär dä var, neredä gitmää, bän уже ayırdım. Ama bu da zanaatı bän brakmayacam. Ha, o zaman zanaatınızı diiştirmää isteersiniz profesional olarak? Diil diiştirmää. Hep taa дополнительно alacam bir zanaat, ani onu da ilerledecäm. Bunu da brakmayacam da, bundan bilä gidecäm studentlik vakıdında, hep gidecäm. Düşünersiniz Moldovada mı kalmaa, olsaydı üürenmää başka devlettä mi? Bän isteerim Moldovada kalmaa, taa çok söleyecäm, bän isteerim Komratta kalmaa. Burada bizim Gagauziyada, neçinki, bilmeerim, ama bän ölä bir patriot kişiyim, ani bän pek, bän istämeerim neredä gitmää, neredä başka okullarda. Bän isteerim bizim burada. Ani ilerletmää Gagauziyayı taa ileri, da bekim açmaa burada nasıl kendi zanaatı ilerletmää. Çok, çok proektlär var benim kafamda, çok momentlär, angısını bän isteerim açmaa, ilerletmää, ani bu kalsın Gagauziyada da bän brakayım nesoy bir raat burada. Te o nesoy gibi, ver Allahım, uysun hepsi, cennet niyetinizä koymuşsunuz, hepsi keyizlerinizi üzä çıkarasınız. Sanêrım, ani bölä gidersä, ne siz söleersiniz, hepsi üzä çıkacek. Gelecek vakıtta ne plan kurêrsınız? En çok gelän yıla planınız ne var? Gelän yıla başarmaa okulu. Gelän yıla hem toplamaa bir oflayn vstreça, angısına bän çaaracam kişileri Gagauziyadan da kendi bir oflayn vstreça geçirecäm. Ne orada olacek, ne orada yapmaa isteersin? Orada bän lafedecäm kendi hep profesiya için, üüredecäm hepsi kişileri, kim orada olacek, nesoy çıkarmaa, ne şey yapmaa. Ha, bölä bir master-klas gibi. Da, bir master-klas gibi bän yapacam ölä bir topluş. Yani toplayacam uje hepsini, annadacam. Bunun için çok, çok interesli olacek. Bän çaaracam, diil sadä bän lafedecäm, ama çaaracam birkaç spiker, angısını lafedecek, taa büük profesionallar, çaaracam Kişinövdan kollegaları, ani annatsınnar, nesoy bu diil kolay iş, ani sölemää, olsa kimsey üüretmää, ötää dooru, ani bizdä dä olsun üüredicilär, üürenicilär, da ilerletmää, bu çok önemli bir profesiya. Bölä bir genç olarak, bir portretçi olarak, ne var ne sölärsin sän akrandaklarına büünkü gündä? Benim akrannar hep ne isteerlär. Bän bilmeerim, benim akrannarım çok lafetmää, çünkü onnar sanêrlar, ne kadar, nesoy bir igra oynamaa, olsa, näänı gitmää. Bölä uşak aklı gibi taa çoyu. Taa zapravkalara gitmää, olsa çok türlü işlär. Benim aklımda zaten kak, zaten iş, zaten narsa yapmaa, ilerlemää, para kazanmaa, anaya, babaya yardım etmää, evä narsa almaa, isteerim almaa uje bir maşina, bir narsa taa, araba. Çok türlü proektlar var, angısını bän isteerim ilerletmää, hep orada çok işlär yapmaa da. Kolay gelsin. Burada ne söleyim? Burada sadecä bän söleyim, kolay gelsin. Her zaman sanêrım, ani ayleniz dä yanınızda sizin, hep sizä destek olêrlar. Bizim programmamız sonuna geler, ama bizdä adet var. Baktıysanız bizim başka programmalarımızda, biz herbir yıl gelän musafirimizä, seftä gelän musafirimizä beş soruş sorêrız Marsel Prustun soruşlarından. Sizä teklif ederim o soruşları cuvap etmää, çünkü onnarı bän sizä yollamadım, siz onnarı bilmeersiniz. Çünkü bizä pek meraklı, siz çok düşünmedin, ani cuvap veräsiniz. Siz ne en çok insanda seversiniz? Çok düşünmä. Da, çok düşünmä. İnsana severim, onun nekadar o taa Rusça sölä. Rusça sölä. Насколько он проще, te nekadar o taa Sadeliini. Da. Sadeliini. Hem, ну, всё. Hiçbir zaman ne prost etmeyeceniz insana? İnsanın Предательство. Satıcılıın. Satıcılıın. En sevdii yemeeniz hem dä içmeeniz? Yemeeniz? Mamanın kartofelsini по-французски. Aha. Hem içmeeniz, kagıl şarap. Sizä deyni kısmet ne o? Kısmet. Bulmaa islää bir zanaat kendi yaşamamda. Hem dä sizä deyni Allah o kimdir ya da nedir? O hem önemli bir kişi. Benim üreemdä, angısını bän hep severim, hem dua ederim ona, olsun hep islää dä benim plannarımı hep ilerletsin. Biz dä o zaman dua ederiz, ani sizin dä işiniz uysun, plannarınız üzä çıksın, Allah yardımcı olsun, her zaman yanınızda olsun. Ne niyetinizä koydunuz, kolayca, kolayca onnarı üzä çıkarasınız. Da taa çok eni başarılar olsun sizin yaşamanızda. Siz yolun taa çeketmesindäsiniz, ama çok uzun yol geçmişiniz artık, 18 yaşına kadar. Ama sanêrım, taa çok, çok gözäl işlär üzä çıkaracenız. Saa olunuz, var olunuz. Okulunuza da seläm söleyin. Saa olsun, ani kol verdilär. İslää, ani kol verdilär. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnändiniz. İsteerim notalamaa, büün musaafirliktä bizdä bulundu Mihail Yasıbaş, portretçi, Kongaz küüyündän. Kendisi taa 18 yaşında, 12-nci klasta üürener, ama bakmayarak kendi genç yaşına, bölä gözäl bir zanaatı seçmiş, artık 4 yıl ilerleder bu zanaatı. Saa olun, ani büün bizimnändiniz, hem kalın saalıcaklan.